On bèl bonjou tout moun, ojòdi mawdi 25 jwiyé 2023. Pa rété gran zafè avan kè mwa jwiyé-la fini. Moun ki an vakans, pran pokosyon. Kon di on lòt animatè asi on dòt radyo, pa fè lafanmi mèt men si tèt. Nou ka kontinyé ti kozé-la, lèson niméwo 5 la, èkspiyasyon kouché, kwa-la é légliz-la. É pou jòdi-la, nou pa kay vwè dòt ki fè tonbé masonn-la ki ka séparé la, wi, fè tonbé masonn-la ki ka séparé la. Ansanm, ansanm, nou ka pran Éfézyen 2, vèsé 13 a 14. I ja koumansé antré an lèspri-la, é i ka di nou: Mé konyéla, an Jézi Kris, zòt ki avan sa té lwen, zòt aprézan tou pré pa san a Kris. Vèsé 14 la: Davwa sé li ki sé lapè an nou, li ki fè kè sé dé-lasa fè yonn. Anfwa menm, nou ka priyé Papa. Papa, kléré nou pa Lèspri a-w pou kè nou vwè klè adan sa kè ou kay di nou la, é kè nou maché dè on maché ki sèten, sèten dè ki chimen kè nou ka pran, é sèten dè ki koté nou ka alé. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Dapré Pòl, ki aksyon kè Kris i antrèprann pou lwa-la épi sé lòd a-y la é sé obligasyon a-y la? Mé poukisa kè i fè sa? Éfézyen 2, vèsé 14 é 15, nou ké twouvé répons-la adan-y. Sé vré sa, i sé lapè an nou. Li ki, dè sé dé gwoup-lasa, i fè yo fè on sèl, é ki jété masonn-la ki té ka séparé yo la, masonn a rayisman-la. Pa mò a-y, i fè kè lwa-la, épi sé lòd a-y la é sé règ a-y la, yo pèd tout fòs a yo. Sé pou sa kréyé an li menm on sèl nouvo nonm, épi sé dé-lasa, ka fè kè lapè-la ka pran plas a-y. Monchè, tini onlo chans kè Pòl ka palé la dè balkon-la oben bayè-la. La ou vwè kè i maké kè si ou pasé, sé lanmò ki ka atann vou. É wi, bayè-la ki té alantou a laplas-la a Izrayèl la, adan tanp a Éwòd la. Lidé a Pòl ka pòté alé, ka vwè kè masonn-lasa ka tonbé, é kè séla ki pa té Jwif la, yo té pé antré an tout libèté é vin adoré Bondyé. É wi, sé adan sa kè Jézi Kris fè, kè yonn kon lòt nou pé vansé owa Papa-la pa menm Lèspri-la. Sé sa kè Éfézyen 2 vèsé 18 ka di nou. Pòl, wi, i ka di kè kwa-la, i ka fè tonbé sé kalité masonn-lasa. Paskè si kwa-la, nou ka aprann kè sé dé pèp-lasa, sé Jwif-la é séla ki pa Jwif la, an réyalité, yo ka fè on sèl. É gay jan sé moun-la ka détouné biten-la. Dé ou twa ka kwè kè Éfézyen 2 vèsé 14 a 15 ka aprann nou kè sé 10 lòd-la é adan ta saba-la, yo twouvé yo aboli, oben yo mèt yo akoté. Sé sa kè kwa-la fè. Mé adan Éfézyen, Pòl ka démontré nou kè i afon adan sa ki rèspèkté sé 10 lòd-la, kè i ka konsidéré kon on dèkwa pou travay krétyen-la ki an fòmasyon. É i ka nonmé senkyèm lòd-la, adan Éfézyen 6, vèsé 2 é 3. Rèspèkté papa-w é manman-w, sé prèmyé lòd-la, é i tini on pwomès adan-y, pou kè ou twouvé-w adan lakontantman, é kè ou viv lontan si latè-la. É i ka palé dè sé lézòt-la osi, zòt pé li yo. Éfézyen 5, vèsé 3 jis vèsé 14, mé osi vèsé 21 la jis vèsé 33 la. Sa, sé sétyèm lòd-la. I ka palé dè uityèm lòd-la osi. Adan Éfézyen 4 vèsé 28, zòt pé twouvé sa. I ka palé dè névyèm lòd-la, adan Éfézyen 4 vèsé 25. Dè dizyèm-la, adan Éfézyen 5 vèsé 5. É tousa, tousa, sa an armoni èvè sa kè Pòl ka di avan sa, parapòt a lwa-la. Women 3 vèsé 31, Women 7 vèsé 12, annou li yo. Women 3 vèsé 31 ka di nou: Èskè sa vé di alòskè, épi mwayen a fwa-la, nou pé aboli lwa-la? Pou vré, sa pé pa fèt. Mé a kontraryo, monchè, mé sé lè kè nou ka validé lwa-la. Women 7 vèsé 12, li ka di nou: Alòs, konyéla, lwa-la i sen, é lòd-la i sen, i jis, é i bon. É wi, monchè, pawòl a Bondyé pa ka dépalé. É nou ka byen vwè kè Pòl ka palé, sé vré sa, dè jan yo ka sèvi an mal dè lwa-la. Mé li, i ka onoré lwa-la li menm. É sa vé di, sa ka sinifyé kè i toujou an plas. Non, mé ho, yo fòsé vèsé-lasa pou di kè sé 10 lòd-la yo aboli, sa klè, mé sa klè menm kè sé mal sézi, sé mal konprann lidé a Pòl. Pi plis, si nou ka konsidéré tout sé lézòt vèsé a Bib-la, si lèfèt kè lwa-la pé pa chanjé, i pé pa, é i pé ké janmé chanjé. Akontraryo, an tout jan, sèvi épi lwa-la pou monté Jwif kont sila ki pa Jwif la, épi plis, bani yo, chasé yo, sila ki pa Jwif la, dè on kolaborasyon, on alyansman total évè pèp a Bondyé, é mèt yo déwò pou kè yo pa pran pa a adorasyon-la, Pòl, i ka konsidéré sa kon on malédisyon. É sa té ké vé di kè sé mal sèvi yo dè sé lidé divin-la pou lwa-la. Mé wi, fò nou konprann, Bondyé ka di nou kè mi sé sa kè i prévwa pou tout moun, kè yo antré adan adorasyon-la pou li. Mé nou, nou ka di, awa, sé kalité moun-lasa, yo pa adan. Zòt ki pa Jwif, déwò. Kouté sa byen, lwa-la, adan Éfézyen 2, vèsé 14 é 15, i pé montré nou dé biten. Swa sé koté sérémoni a lwa-la ki té ka divizé sé Jwif-la é sila ki pa Jwif la, lwa a sé lòd-la ki tini dé règ. Oben sé tout sistèm légal-la a Tèstaman pasé la, kè yo té ké bay on sans, kè yo té ké anplifyé, é kè yo té ké sèvi évè'y pou séparé sé Jwif-la dè sila ki pa Jwif la. On kèsyon, menm dé, pou fini: aki sé chiraj-la ki tini aka sé Advantis a sétyèm jou la, oben pami sé manm-la a sila ki ka di yo krétyen? É la nou ka laji vizyon-la: aki sé chiraj-lasa kè fo yo fasadé é réglé? Wi, twouvé on solisyon pou sa. Poukisa menm lanmou-la kè nou tini pou Kris, sa ka pasé pou gannyé si sé tansyon-lasa? Wi, adan i tini sa ki fo. É lè ou vwè an ka di sa, Sentèspri-la ka fè an sonjé pasaj-lasa a 1 Korentyen 13, vèsé 4 jis vèsé 8 la. Lanmou-la i tini pasyans, i plen bon kyè. Lanmou-la pa adan jalouzi. Lanmou-la pa ka blagé. I pa ka lésé i boufi épi ògèy-la. I pa ka fè ayen ki koken, ki vé di ki malonèt. I pa ka chèché a fè bénéfis. Lanmou-la pa chimérik. Sa pa an lidé a'y fè sa ki mal. I pa kontan lè ou vwè kè sé pa lajistis ki ka gannyé, mé i ka pran plézi adan vérité-la. I ka padonné tout biten, i ka kwè tout biten, i ka èspéré adan tout biten, i ka sipòté tout biten. Lanmou-la pa ka janmé mò. Sé pwofési-la ké disparèt. Sé lang-la kè nou ka palé la ké arèsté. Lakonésans ké disparèt. Mé an ka janbé sé lézòt vèsé-la pou di zòt vèsé 13 la. Mé konyéla alòs, sé twa biten-lasa ka rèsté: lafwa-la, èspérans-la, lanmou-la. Mé pli gran-la adan sé twa-la, sé lanmou-la. Nou pé pa di ayen dòt ki mèsi Bondyé. Sé sa menm, é nou ka priyé Papa. Papa, pétèt nou adan sila ki toujou ka mèt bayè antrè vou é nou, mé konyéla, fo jòdi-la menm, fo sa chanjé. Lèspri a'w palé pou nou. Adan lèson-lasa, i fè nou on démonstrasyon, on démonstrasyon a lanmou. Enmé sila ki owa an nou la, kon nou menm, é enmé'w. Enmé Sényè Bondyé an nou. Sé vré kè ou tini tout pouvwa si tout latè-la é toupatou. Mé ou pa fòsé pon moun. Si nou ka dòmi, kè nou lévé dè sonmèy an nou lasa, kè nou woté si ki ka fè nou di si, mé konyéla kè nou di, éfèktivman, sé Bondyé ki ka sové nou. Annou aksèpté'y. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.